Awak apo je? Puaso urang ah. Taraso lah. Ramadan, Ramadan ko apo puaso? Tigo, ompek. Malam ompek mah, malam ko ompek mah. Oi, lah ompek, nak taraso lah. Tu lah. Tu carito apo, kan apo yang malam ko? Apo namo tu? Apo tu? Ayo, kutu-kutu mudo tu lah, nampak dulu urang. Bacewek-cewek tu, eh. Takonang masa dulu. Ah, tu aku tu sakolah tu. Dulu dewek, lah kamudian lah. Awak lah cek deh, yang kalau kesayang tu. Tak sayang. Ayo. Kalau kamudian berdua. Tu. Jadi urang. Jadi? Satu lagi ni anak. Nikah aja orang lain. Ah, ya, nak sisio kau juo tu. Iya. Banyak uang kau tu ini. Tapi ado lo, Miang. Banyak ko urang nan gai. Banyak cewek. Oh, betul. Iyo. Tapu pakai. Ado lemo-lemo, eh. Aja ado deh tu. Apa namo? Lemo-lemo. Pamani. Ah, kalau kampuang pamani namo, Mang. Nah, pamani nak buliah lah. Tanpa sirik tu mah. Oh, iyo, iyo. Pamani nang pakai ado dua ayat, ompek ayat. Yo, kok kan obe masalah ayat tu, tukang gitar kan obe mah. Nanyo lagi nyo tu. Iya. Putuih mah. 3 tahun kate putuih, eh? Ai, kate putuih tu kau ah. Kaji menurun. Ah. Ompek limo ka baru selesai mah. Dia mapi tu tak boleh pakai itu dulu. Iya. Kadang jadi, yo katong adonyo ingin monang yang malamar. Nyo beda, Mak. Bapo bagoran zaman dulu dengan bagoran kini ko. Iyo. Beda. Dulu urang apo? Kalau dulu kan masih menjaga norma-norma. Nah, iyo, kok bahaso apo, cinto-cinto monyet, malah boruak apo urang. Kalau zaman dulu, nyo tua-tua, cikok-cikok aja jagoannyo. Nah, iyo. Iyo, kalau bahaso apo, kalau tahu raso, kan. Ah, lah raso patuiknyo baru datang ka gaek kan. Nah, iyo. Yo, kalau dulu, masih mancari kayu tu, kan, obe kalau si jalur mah. Kenalan cari kayu tu. Oh, betul, eh. Bapak mancari jalur baru obe. Itu mah urang dulu tu. Kalau zaman kini ndak lah. Eh. Tengok lagi ni urang. Lari 10 aja, 10 kilometer per jam, yo. Nah, tapi poluan 100. 100 kilometer per jam, tu laju je, eh. Polu ado orang gitu ah. Tu kan salah, ini bahayo tu rumah. Tu kan harus dibaluruin tu saudara kini. Tu nyo manganduik tu kan. Nah, tu ah, masuk angin. Iya, masuk angin tu rumah. Iya, Mak. Makanya kan jangan dekati zina aja kan. Nah, mendekati tidak boleh. Lah. Mendekati tidak boleh. Boleh. Malalun. Mandoke dak buliah doh. Nyo abek ya. Inyo kalau lah dokek wak taruih, itu wak digoda ko mah. Dari dopan, dari belakang, dari ateh, dari bawah, dari seluruh penjuru. Penjuru mata angin. Timur, barat, selatan, tenggara tu kan. Timur laut ni tu, apo lo, mak lo, petik gitar kan. Nak logu kena. Mulai kias, cubo. Ado logu tentang tero. Aja lai. Tapi ngin logu nu jadi. Jadi. Iyo. Hah? Dilamar eh, ndak tiap puru. Nyo beda. Tu beda tu. Nyo tetap monang orang malamar ko daripado orang mangombal. Iyo. Eh lah, kiro kau dah terus cubo lah tu. Wah, cubo logu apo? Mau tahu kau, oh, mulai cerita siap logu kan. Iyo. Cerita apa nama tadi? Limau puruik, limau apa? Limau puruik, limau kontang tu. Nak nuruik? Datang. Hei. Dua orang pilihan aja. Nak nuruik datang. Gas, gas. Gas, eh? Ya, gas lah. Jiko kan duduak di bontang kan lapiak, lapiak tabontang di ari lah sonjo. Jiko bang pandang di rancaknyo adiak, di situ badan di abang tabedo. Adiak sayang, adiak sayang, sayang, sayang abang. Adiak sayang, adiak sayang abang. Abang sayang, abang sayang, sayang, sayang adiak. Abang sayang, abang sayang adiak. Adiak nan indak bang picayo lai, Pisang nan mudo, bang, miti kuliknyo. Adiak nan indak, bang, picayo lai. Bujang nan kini, bang, manih muluiknyo. Abang sayang, abang sayang, sayang, sayang adiak. Abang sayang, abang sayang adiak. Adiak sayang, adiak sayang, sayang, sayang abang. Adiak sayang, adiak sayang abang. Abang nan indak diak batanam padi, abang paladang diak di Koto Rajo. Bukannyo abang diak bamuluik manih, abang bakato diak nan sasungguahnyo. Adiak sayang, adiak sayang, sayang, sayang abang. Adiak sayang, adiak sayang abang. Abang sayang, abang sayang, sayang, sayang adiak. Abang sayang, abang sayang adiak. Jikolah abang, bang, mancari kumbang, kumbang dicari, bang, di tongah kampuang. Jikolah abang, bang, sabonar sayang, adiak sorakan, bang, ati dan jantuang. Abang sayang, abang sayang, sayang, sayang adiak. Abang sayang, abang sayang adiak. Adiak sayang, adiak sayang, sayang, sayang abang. Adiak sayang, adiak sayang abang. Pasar banamo diak lah Pasar Minggu, itulah pasar diak lah urang mudiak. Kalaulah adiak diak kato baitu, abang kan datang diak malamar adiak. Adiak sayang, adiak sayang, sayang, sayang abang. Adiak sayang, adiak sayang abang. Abang sayang, abang sayang, sayang, sayang adiak. Abang sayang, abang sayang adiak. Adiak sayang, adiak sayang, sayang, sayang abang. Adiak sayang, adiak sayang abang. Abang sayang, abang sayang, sayang, sayang adiak. Abang sayang, abang sayang adiak. Ya. Abang Sayang Adiak populer pada masanya. Apa, di logu tu aja, ha? Yang malamar yang monang, ha? Ayo. Apa, sorakan ati dan jantuang, ha? Apa, tu sagalo, Marak. Tu kan Nuri datang, tu lo nyuruh. Tu bak boy yang Om Kopek, ha? Oke, dunsanak sadonyo di mano barado. Kami kawan-kawan Kuantan Singingi. Nah, jangan lupa like, komen, dan share ya. Dan tolong bantu support kami dengan subscribe, padakan tombol merah di bawah, supaya kami lebih semangat lagi untuk berkarya, untuk mengcover lagu-lagu khas Kuantan Singingi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.